መርሐባ ብኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ምን እሊ እንደ እትሌኮ እግል ለሰዓት ለዳለ አክባር ትግሬይት እግል ቀድምኩም ቱ። ሰልፍ ለዐበይ ርእስ ለአክባር። እት አቅሊም ግብለት ጌማም ሸቁል ሰነት 2024 ሰርገላ። እት ምዴርየት ሐመልማሎ ሕርያን መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወመመቅርሐ ሸቁል ገብአ ሀላ። እሰነት 2024 ብቆት ትራፊክ እብ 7.5 ምን ምእት ክምሰል ዜደት፣ ቃይድ ፖሊስ ትራፊክ ሜጀር ሀይሌ በራኪ እግል ኤሬና ተሀበየ ሐብሬ ሸርሐ። ብንየት ተሕትየት ቅጣዕ ቃዛ ምን ሐዲስ እግል ትትበነ ዝያድ 53 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ለትሐዝያ መነዘመት መጅልስ ቅራን ሸርሐት። አንፋር ድወል ሕልፍ ኔቶ እግል ዩክሬን ወድያሁ ለዐለያ ሰደይት ክምሰል ለአተላልየ ሐበረያ። አሜሪካ ወብሪጣንያ መጃል አዳም ለጠወረዩ ዐቅል እግል ልትጠወር ለትባጽሐት እድንየት እትፋቅየት ክምሰል ኢፈረመያ ዲበ ሐበረያ። ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ። ዲብ አቅሊም ግብለት እብ መቅርሕ እዳራት ወቅዋት ድፋዕ ዲብ ሰነት 2024 ፈዓልየት ለቡ በርናምጃት ዐማር ክምሰል ሰርገላ ሓክም አቅሊም ግብለት ዮም 10 ወ11 ፌብርዋሪ እት መንደፈረ ዲባ ገብአ ተቅይም ሸርሐ። ለበርናምጅ ተዕቢአት በርናምጃት ዐማር ለለአተርድ ብንየት ተሕትየት ሐርስ፣ ክደማት እጅትማዕየት ክምሰሉመ፣ ሕርያን መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወመመቅርሐ ሽቁል ክምሰል ክምክም እንደ አሸረ፣ እት አከቦት ጀማርክ ንዋይ ወእርድ ወቃኑናይ ምልክየት አብያት ለለትሐመስ ሽቁል ክምሰል ሻቀ ሐበረ። እብ ደረጀት ምዴርየት አፍራዐት ወውዛራት አቅሳም እዳራት አቅሊም ለትቀደመ ተቅሪር ሄኒ፣ እት ኩለን ምዴርያት እብ ዐውል መሻረከት ሸዐብ ወቅዋት ድፋዕ ፋይሕ በርናምጃት አሸረዐት ወክረት፣ አሳናይ ወብንየት እግቡይ ክምሰሉመ ፈዛዐት ሸዐብ ዲብ ለትፈናተ በርናምጃት ለወቅል ተዕቢአት ለክምክም በርናምጃት ክምሰል ሸቀ ወደሐ። መሽተረከት ሐቆለ ወደወ ንቃሽ ለትበነ ከዛናት ሙታብዐት እግል ትግበእ እግሉ፣ ለአስተብዴት ብንየት ተሕትየት ሽቁል ብናሀ እግል ለአስተብዴ፣ እግል አቂብ አሳር ግብል ሀለ ሽቁል እግል ልትደቀብ፣ ክምሰሉመ ወራታት ንዛም ሐብሬ እግል ልትጠወር ወለፊያሕ ለልብል አእራእ ቀደመው። እት ደንጎባ ሰይድ ሀብተአብ አፍሖት በርናምጃት ሐርስ እብ ፍንቲት ሄኒ ብንየት ከዛናት ወአሽራም፣ መዲድ ብንየት ተሕትየት ማይ፣ አደቀቦት በርናምጃት ሸትል ወአሳናይ እግቡይ፣ ክምሰሉመ አፍሖት ክደማት እጅትማዕየት ምን እግደ በርናምጃት ሽቁል 2025 ክምሰልቶም አትአመረ። እት አቅሊም አንሰባ ምዴርየት ሐመልማሎ ሕርያን መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወመመቅርሐ ሽቁል ገብአ ሀላ። እታ ሽቁል ምዲረት ምዴርየት ሐመልማሎ አሰይደ አምነ ሐጅ፣ ለትሐረው ወለልሐሩ እግል እትምሞ ለወጅብ ሽሩጣት ሐቆለ ሸርሐት፣ ሸዐብ እብ ፈዛዐት እግል ሕራ ትፋቀደት። መስኡል መክተብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ናይለ ምዴርየት ሜጀር ዓምር መሕሙድ፣ እግለ ቀደም እለ ለዐለው እዳርይን እንደ ሐመደ አንሳት ዲብ ስልጠት እግል ልምጸእ አትናያት እግል ልግበእ ትፋና። ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ሰፊር ዐብደለ ሙሳ ወርኢስ ሕርያ ናይለ አቅሊም ኮሎኔል ኩብሮም ንረዮ ሄኒ፣ ለሽቁል ሐቆ ለትፈረጀው ለልትሐረው ለህለው እብ ንየት መሰባል ወበቃዐት እግል ልሽቀው ክምሰሉመ ፈተ ወጠን እንደ ሰምዐዮም እግል ልክደሞ ትፋነው። ለትሐረው እብ ጀህቶም እግለ ሓሪሆም ለሀላይ ሸዐብ እብ መሰባል ክምሰል ከድሞ ገለድ አተው። እት ምዴርየት ሐመልማሎ፣ ዮም 11 ፌብርዋሪ እብ ደረጀት ደዋይሕ ግዝግዛ ለአስተብዳሕ ሕርያን መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወመመቅርሐ ሽቁል ክምሰሉመ ልጀን ዐድ፣ አስክ ዮም 19 ፌብርዋሪ እት ስዕ እዳራት ደዋይሕ እግል ለአተላሌቱ። እት አቅሊም ምግብ ዲብ ሰነት 2024 ብቆት ትራፊክ እብ 7.5 ምን ምእት ክምሰል ዜደት፣ ቃኢድ ፖሊስ ትራፊክ ሜጀር ሀይሌ በራኪ እግል ኤሬና ተሀበየ ሐብራት አመረ። እትላ ሰነት እላ፣ 2471 ብቆት ተራፊክ ክምሰል ሳደፈት፣ ምስል ናይ 2023 ልትመጣወር ዲብ ሀላ፣ እብ 7.5 ምን ምእት ክምሰል ዜደት ክም ሰቦብ ሄኒ፣ 25 ነፈር ክምሰል ሞተው፣ 634 ክምሰል ጃርሐው፣ ወእት ዓፍሽ ሄኒ ዝያድ 15 ሚልዮን ናቅፈ ለልትወገም ከሳር ክምሰል ጀሬት ለአሸራ ሜጀር ሀይለ፣ ዐደድ ከሳር እብ 16 ምን ምእት ክምሰል ናቅሰት ሐበራ። ሜጀር ሀይሌ እንደ አትላብ ሰዋጌን መካይን 60628፣ እብ ሰዋጌን ዐጀላት መቶር 741፣ እብ ሰዋጌን ዐጀላት 15193፣ እብ ሰዋጌን ዐረብያት ደጉሽ ሄኒ 46 እብ ዓመት 76608 ኪደት ቃኑን ክምሰል ጀራ ወዝያድ 15 ሚልዮን ናቅፈ ለልትወገም ቅራመት ክምሰል ቀረረት እብ ተውሳክ ሸርሐ። ፖሊስ ተራፊክ አቅሊም ምግብ ዲብ ሰለስ ወሬሕ ፖሊስ ተራፊክ ኩለን መራክዝ ፖሊስ ወብዕዳም ለሻርኮ ዲቡ መራቀበት ኪደት ቃኑን ለህደፉ ናይ 10 ዮም ፊራሮ ክምሰል ገብእ እንደ አሸራ፣ እብ አሳስሊ 4621 መካይን፣ 15 ዐጀላት መቶር፣ 61 ዐጀላት ከርሀበት፣ 5403 ዐጀላት ክምሰሉመ አርበዕ ዐረብያት ፈረስ ክምሰል ጃዛያ ወደሐ። ሜጀር ሀይሌ በራኪ ዲብ ደንጎባ ብቆት ዘይት ሰበት ህሌት፣ ዲብ ዓፍሽ ወአዳም መደረት ተእጀረ ሰበት ህሌት፣ እብ ዓመት ኩሎም ጀሃት ሕኩመት ወፍንቲ ሸባባት ቃኑን ተራፊክ እት ለሐሽሞ እግል ልትሐረኮ ትፋና። እት አቅሊም ዐንሰበ ለሀለ አሳር ገዲም እብ ዋጅብ ለልትዐቀብ እቡ እግቡይ እግል ልትባሰር ዲብ ፈርዕ ሲያሐት መስኡል ብሑሳት ወመታብዐት ሲያሐት አሰይድ ፍስሐ ሀብቴ ላካ። እተ አቅሊም ሊትሐንፈረ አሳር ክምሰል ሀለ እንደ ሸርሐ፣ እብ ጠቢዐት ወኢመትአያስ ቀደም ልትደመር እህትማም እግል ልትሀየቦ ትፋና። እት ሐልሐል ለሀላ ዐራቱኽ፣ ዲብ ኦሮታ ምዴርየት አስማጥ ለሀላ ደብር በዐት፣ እት ቁኖዕ ከረን ለሀላ ሮም አርፋፍ፣ ካልአ ሐርብ እድንያ ለታመ ዲባ ጥንቆልሐስ፣ ክምሰልሁማት መደት ንዳል ሐርብ ትሩድ ለጀረ ዲቡ ወጀረይም አባይ ለገብአ ዲቡ አካናት ሙታብዐት ዋጅበት ኢገብአት እግሉ ምን ገብእ፣ እት ዐደዮት ተእሪክ አጅያል መታክል ክምሰል ወዴ ሸርሐ። ዲብ ሰነት 1941 ካቲማ ካልኣይ ሐርብ እድንያ ለገብአ ዲባ ጥንቆልሐስ ምን መዲነት ከረን እግል ልትባጻሕ ለቀድር ድፋዕ ተምሳል ሜርሓይ ናይለ ሐርብ ለዐላ ጀነራል አርላንዶ ሎረንሲኒ፣ ክምሰልሁመ መቅበረት ናይ ዝያድ 28 ዐሳክር ድወል እብ ሕዴ ፈሀም ወጠቢዐት ምስል ወክድ እት ለሀጎ መጽኡ ሰበት ሀለው እብ ዋጅብ እግል ልትዐቀቦ ትፋና። ምን ፈርዕ ዓዳት ወርያደት አቅሊም ዐንሰበ አሰይደ መርየም ዐብደላ እብ ጀህታ፣ እተ አቅሊም ለሀላ ለትሐፈዘ ወለ ኢትሐፈዘ አርዛቅ እንደ ተዐቀበ ዲብ አጅያል እግል ልትዐዴ ወራታት ገብእ ክም ሀላ እንደ ሐበረት፣ እትሊ ወክድ ቅሩብ ለገብእ መሕበር ጎማት እግሉ ለከስስ ናይ 5 ሰነት እስትራቲጅያይ በርናምጅ አተላላይ ናዩ ክምሰልቱ ሸርሐት። እት ደንጎበ አሰይደ መርየም ዐብደላ፣ ዐቂብ አርዛቅ ዝያድ ለከስሶም ጀሃት ሸቁ ዲቡ ምንመ ሀለው መስኡልየት ክል መዋጥን ሰበቱ፣ እት ዐቂቡ ወሙታብዐቱ ክምሰልሁመ ሐዲስ ሓጃት እተ ልትረአ ዲቡ ወክድ ሐብረት ሻፍገት እግል ትትሀየብ አትፋቀደት። እት ምዴርየት አደቃይሕ ዲብ ክሽቦ አንሳት ወብዕድ ዴራይ ለመድ ለረከዘ ተዕብያት እግል ስካን 17 እዳራት ደዋይሕ ወደረሰ ምግባያት ወካልአይት ደረጀት ተህየባ። ለመሓደራት ወመዕሉማት ዓመ ለሸምል ተዕብያት እምር ምጅተማዕ እግል ዋቀሎት ለህደፉ ቱ። ዮም 6 ፌብርዋሪ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ሀዳሙ፣ ሐሽምሌ፣ ዑነቡር ወሐይነባ እተ ገብአ ዝያድ 500 ሸዐብ ለሻረከው እቱ ተዕብያት፣ መስኡለት መክተብ ዐመል ወድሐን እጅትማዕየት ናይለ ምዴርየት አሰይደ መድሃኒት ግርማይ መደረት ዴራይ ለመድ ሐቆለ ሸርሐት፣ እብ ፈዛዐት ምጅተማዕ እግል ልትመናዕ ክምሰል ወጅብ ወድሐት። መስኡል ክደማት ዓፍየት አሰይድ ወልደአብ ገብረዝጋብሄር እብ ጀህቱ፣ መነዕ ዴራይ ለመድ እግል ጀህት ሕኩመት ወሰብ ምህነት ዓፍየት ሌጠ ለተርፍ ሰበት ኢኮን፣ ክል መዋጥን እብ ፈዛዐት እግል ልሽቄ አትፋቀዳ። እት መርከዝ ዓፍየት ገለብ ሕማም ቲቢ እብ መቃብል ለተአተ ዘበናይ መሻቀይ በህለት ጂኦ ኤክስፖርት እግለ ዐላ ተዐብ ሐተ ጀህት ወዝህረት ቲቢ እበ ካልእ ጀህት ዶር ዐቢ ለአገደ ክም ሀለ ተሐበረ። መስኡል መአሰሳት ዓፍየት ምዴርየት ገለብ ነርስ መለስ ብርሃኔ እግል ኤሬና ተሀበየ ሐብሬ፣ ቀደም እሊ ሕማም ቲቢ እግል ልትፈረግ እስክ መራክዝ ዓፍየት ፍሌዳርብ ወከረን ገይሶ ክም ዐለው፣ ምናተ እትሊ ወክድ እሊ ምን ቅሩብ ክድመት ረክቦ ክም ሀለው ወደሐ። መጥመጦርላ ማሽን ሐዲስ፣ መዳፍዕ አድውያትመ መጽእ ክም ሀላ እንደ ሸርሐ፣ ምስል ፈዛዐት እንደ ትወሰከ ዝህረት ሕማም ቲቢ እተ ምዴርየት እት ነቅስ ገይስ ክምሰል ህሌት ወደሐ። ሓለት ሕማም ዐሶ እባ ከስሴኒ ቀደም 2018 እተ ደዋይሕ ለልትአመር ክምሰል ይዐለ እንደ አሸረ፣ እትሊ ወክድ እሊ ላኪን እሰብ ንዋይ ወሐረስቶት ልዝህር ክም ሀላ እንደ ሐበረ፣ እግል ዳፍዖቱ ዲብ ነዳፈት ድዋር ወዋዝዖት ላሙስያት ወራታት ገብእ ክም ሀላ ሐበረ። ሐይሳም መተቅብለት ሐቆለ መትዐደይት አክባር ካርጅ። እብ ህጁማት እስራኤል ለትደመረት ብንየት ተሕትየት ቅጣዕ ቃዛ ምን ሐዲስ እግል ትትበኔ ዝያድ 53 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ለአትሐዜ መነዘመት ምጅልስ ቅራን ሸርሐት። እብ ወክድ ልትርኤ ዲብ ሀላ 15 ሰነት እቅትሳድ እጅትማዒ ስካን እት አካኑ እግል ለአቅብል ሄኒ ዝያድ ወክድ ክምሰል ለአትሐዜ ለመነዘመት ሐበረት። እባ ዲብ ደንጎባ 2023 እስክ ሰልፍ 2025 ለአተላለ ሐርብ ዐመልያት ሐድ 28,000 ፈለስጢኒን መይቶ ዲብ ህለው ዝያድ 120,000 ጃርሐ ወኩሉ ሸዐብ ለቀጣዕ ክምሰል ሸዐተረት ሐበረ። እግል ክርዓት ከሳር እንሳንየት ለሐልፈት 10 ጃንዋሪ ለትበጽሐት እትፋቅየት አብጠሮ ዘበጥ ምንመ ገብአት አተላላያ ላኪን ዲብ ሸክ ክምሰልቱ ልሸራሕ። አንፋር ድወል ሕልፍ ኔቶ እግል ዩክሬን ወዴሃ ለዐለያ ሰደይት ክምሰል ለአተላልያሃ ሐበረያ። ውዘራት ድፋዕ ናይላ ድወል ዮም 12 ፌብርዋሪ ዲብ መዲነት ብራስልስ ቤልጅዩም እተ ወደው ህድግ፣ ገብእ ለዐለት ሰደይት ዩክሬን ዲብ ሐርብ እግል ትትዓወት ካፍየት ክምሰል ይዐለት እንደ አሸረው፣ ለትገብእ ሰደይት እብ ነውዕየት ወዕልብ ክምሰል ዘይድ አፍሀመው። ለሕልፍ ሐርብ ዩክሬን ምን ሰነት 2022 ምን ለአስተብዴ ቅያስ 300 ቢልዮን ዶላር ሰደይት ዕስክርየት ክምሰል ነድአያ ተቃሪር ለሐብሮ። እሊ ክነ ዲብ ሀላ ለአንፋር እግል መጃል ዕስክርየት ለገብእ ማል እግል ለአዚዳ እተ ህድግ ሊካ ቀደመት። አሜሪካ ወብሪጣንያ መጃል አዳም ለጠወረዩ ዐቅል እግል ልጠወር ለትበጽሐት እድንየይት እትፋቅየት ክምሰል ኢፈረመያ ዲበ ሐበረያ። ክልኢተን ድወል እብ ሰበብ አምን እግላ ዝያድ 60 ድወል ለፈረመያ ዲበ እትፋቅየት ክምሰል ኢፈረመያ ዲበ ወደሐያ። ለእድንየይት እትፋቅየት አዳም ለጠወረዩ ዐቅል ለሰብበ ፈርሀት አምን ወግም ክምሰል ኢሀበያሁ ተሐበራ። እተ እድንየይት እትፋቅየት ለፈረመያ ፈረንሳ፣ ህንዲ ወቻይና ለልትረከበ ዲበን ድወል እግል ጠወሮቱ እብ ሕበር ክምሰል ሸቅያ ሐበረያ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት አክባር እንዴ አትመምኮ ቀደም ሰራሕ ምንኩም እግድ አርእስ አክባር እብ ድግማን። እት አቅሊም ግብለት ጌማም ሸቁል ሰነት 2024 አሰርገላ። ዲብ ምዴርየት ሐመልማሎ ሕርያን መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወመመቅርሐ ሽቁል ገብአ ህላ። እሰነት 2024 ብቆት ተራፊክ እብ 7.5 ክምሰል ዜደት ቃኢድ ፖሊስ ተራፊክ ሜጀር ሀይሌ በራኪ እግል ኤሬና ተህበየ ሐብሬ ሸርሐ። ብንየት ተሕትየት ቅጣዕ ቃዛ ምን ሐዲስ እግል ትትበኔ ዝያድ 53 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ለአትሐዜ ሸርሐ። አንፋር ድወል ሕልፍ ኔቶ እግል ዩክሬን ወድያሀ ለዐለያ ሰደይት ክምሰል ለአተላልያ ሐበረያ። አሜሪካ ወብሪጣንያ መጃል አዳም ለጠወረዩ ዐቅል እግል ልጠወር ለትበጽሐት እድንየይት እትፋቅየት ክምሰል ኢፈርመ ዲበ ሐበረያ። ናይ ዮም ምሴት አክባር ትግረይት እትለ ታምም ሀላ፣ ምስል ለተለ በርናምጃት ምሴት ኬር ወበርከት።